تو چے سرپد بے کہ مات ءِ کٹ شی اولی درسگاہیں چکے، تو ماس ءِ کردار ءَ چے وڑ گندے؟ ڈاکٹر صاحب، ما ہمے سمجھیں کہ ماس ءِ شہ مچ مزنیں رول ءَ بینا۔ ماس باز، مطلب، زاگ ءِ اولاد ءِ زندگی ءِ تہ 80 فیصد ماس ءِ کردار انت اور 20 فیصد پس ءِ کردار انت۔ اور آوان تام بازے انچیں زاگ ءَ بئیں کہ آ، مطلب، یتیم ءَ بئیں، بازے دگہ کئی مسئلہ مسائل ءَ بئیں۔ لیکن ماس ءَ، اگر کہ ماس یک ایکٹیو ماس ءَ بو، تو آ انشاءاللہ وتی زاگان ءَ دیما با۔ جیسے کہ انو تو گوشتا کہ ایجوکیٹڈ ماس، مطلب، من اے چیزا گوشے و کنی کہ اکثر، اکثر من دیستگون، ما شوتی جندے ماس ءِ زندگی ءَ گوشی کہ امے ماس ءِ جند نہ ونت ات، بلن آئرا ہمینکا شوق ات ات کہ نی زاگ بوان انت، نی زاگ دیما برونت۔ اور الحمدللہ آ ہمے براس و گواران مچن وانینت ہم اور آوان باز جوان جوان پوزیشن سرام سر۔ ہمے وڑا اگہ من بگوشین اوتیا کہ منی کہ ہمودا کہ رشتہ بوتے، اودا زالبول وانینگ ءِ ہچیں کانسپٹ نہ ات، بلکہ زالبول نہ، بچکن وانینگ ءِ ہچیں چی نہ ات۔ لیکن من الحمدللہ من وتی زاگاں وانینتو۔ شما علاوہ شما دیما برے دگہ بازین انچیں زالبولے است۔ یک باز، شاید منا توار کرتہ، اور قدرت منا رائے تا یک ٹاپک ہم چلتے چلتے دا۔ انو ما ڈاخانہ کہ وتی، مطلب کار خاطر شتہ تو، تو ڈنا درا تو یک زالبولے من دیست تو کسان کسان زاگ اتاں را گون اتاں۔ تو زاگان وتی سنبھالان سنبھالان روڈ کراس کنگ ءِ کوشش کنان ات۔ پدا منا دیست، گوشت میڈم باجی منا چما پاٹک ءَ سر کنے، من گو ٹھیک ہے۔ ما ایرا زرت و سوار کرتوں، پمیشا و کمو کہ لیٹ بوتوں۔ آئرا برتوں تو منا بے حد خوشی بو۔ مطلب آ زالبول ءَ راہ تا کمو کہ نہ 10 منٹ ءِ سفر بو، 10 منٹ ءِ سفر ءَ تا گوشت نی مرد کہ معمولی چوکیدار ہے اور من کہ است باز، مطلب نی نیڈی مردم ءَ۔ نو ما اے زاگان ءَ زرتگوں، وتی ادا آتگوں، ادا اسکول ءَ تو وتی زاگان ءَ مان کنگ ءَ۔ اور زاگ ءَ دوئیں جنک اتاں۔ مطلب یک ماس بلوچیں زالبول کہ آ وانوکوں نہ لگت منا، انکا سمجھداروں منا نہ لگت کہ روڈا کراس صحیح طریقہ کرت کن، انکا منا چیو ہم نہ لگت، کانفیڈنٹ ہم نہ لگت کہ کسے ءَ گوشت بکن کہ من چی۔ لیکن آئی باوجود وتی زاگے خاطر ہمینکا سمجھدار ات کہ آ شتت اور آ دا وتی زاگے ایڈمیشن ہم کنائینگ ءِ کوشش ءَ کرتگ، فیس ءَ ہم معاف کنائینگ ءِ کوشش ءَ کرتگ۔ اور انون آئی یک ٹینشن ات کہ آیا بے فارم اصلی ءَ لوٹنت یا نقلی، آ بے فارم ءَ وانگ ءَ نہ زانت، کشت من ءَ دات، اشی باجی تشربان ادا من وتی زاگا ایڈمیشن کرت کنین یا نہ کنین۔ تو من گوشین کہ ماس اگہ سمجھدار بینا تو آئرا تعلیم مبی ہم وتی زاگان دیما با۔ باز جوان۔ اگہ کہ ماس ناسمجھ بی تو آ پی ایچ ڈی ہولڈر ہم وتی زاگان دیما برت نہ کنت۔ نی ریکویسٹ شما آسان انت کہ خدا را اگہ شما نہ ونتگت یا شمئے زندگی سفر کرتا تو ہما سفر ءَ وتی جنکانی اور بچکانی زندگی ءَ تہ میارت، آوانی زندگی اش سفر ءَ بچائینت اور آوانا تعلیم ءِ نیمگ ءَ بریت۔ باز جوان۔ لازم ماس ءِ کردار بہ بی، زالبول ءِ کردار بہ بی تو المی۔ تو ما جلیل صاحب تئی نیمگ ءَ رویں، انچو کہ سماج تہا بازیں نوکیں، نوکیت ءَ ما قبول نہ کنیں، مئے معاشرے توکا اے ناوانندگی سبب بوتکا یا ذہنی پدمنتگی سبب بی۔ بچہ دنیا ءِ توکا ہر نوکیں چیز لازم انسان ءِ گہبودی ءِ خاطرا یا آئی ءِ فلاح ءِ خاطرا۔ ڈیجیٹل دور ءَ بہ بی یا سائنسی ترقی معاملات و انسٹرومنٹ بہ باں۔ تو لازم بلے باز جاگہ ما اشاں بندات ءَ اسٹارٹ کنگ مئے واسطہ پریشانی کہ اے وڑ بہ بی بلکہ اے وڑ ما بوت نہ کن۔ مطلب ہما روایتی خیال، ہما فکر، ہما وہمات و ہما اے چیچو اشانی دارگ چنچو نقصان ءَ و نوکیت ءَ قبول کنگ چنچو فائدہ دان، ہما نوکیت کہ انسانی سماج توکا ترقی ءِ مان زمان ءَ۔ ڈاکٹر صاحب، درستان ساری من گوشان کہ انسان اگر تو ما وتی تاریخ ءَ بچاراں، ہر ٹیم انسان یک نوکیں چیزے سائیڈ ءَ شتاں۔ ہر ٹیم ترقی سائیڈ ءَ شتاں، نوکیں چیز آتگاں، لیکن ہما قوم زیادہ ترقی کرتا کہ آئین ریسرچ بھی کرتا۔ ہنی اگر مئے دیم ءَ موبائل ایریں، ما موبائل ءَ بچاراں، یعنی موبائل مرچی بند انچیں ٹیکنالوجی بنتا کہ موبائل اچ بغیر ما ہچ مطلب گزارہ کت نہ کنیں۔ ہمے موبائل تہا شریں چیز بھی ہستاں، خرابی سائیڈ تو برو خرابی چیز بھی ہستاں۔ تو یہ ایک موبائل ایک مثال ہے ہمے واسطہ کہ ما موبائل بزوراں یا ہمچین نوکیں ٹیکنالوجی آتگاں آنچ ما فائدہ بزوراں۔ بجائے کہ ما آنی ہما سائیڈ افیکٹس یا نیگیٹو ہما ایکسپیکٹ کیستاں، آنی سائیڈ ءَ برواں۔ و باقی یک چیزے کہ تو چو بگو کہ جدیدیت آئیگاں یا نوکیں چیز آئیگاں، تو اے چیزانی ہیال کنگ ءَ پر ما یک ریسرچ کناں کہ نوکیں چیزے آتاں۔ ہاں۔ ما گنداں کہ فرض کر کہ نوکیں ڈیجٹ آتاں، تو ما بچاراں کہ آئی ما ریسرچ کناں کہ ڈیجٹ استعمال پہ ما شر ایں یا شر نہ ایں۔ ہاں۔ او انچو تو گوشے کہ سوسائٹی ایں، ہمے معاشرہ ایں، معاشرہ آتاں، معاشرہ ہما ٹائم ترقی کن کہ منی خیال گوشی آ ریسرچ بیسڈ یک ما ایجوکیشن وتی منڈونا بدیاں۔ ہاں۔ کہ یک ایجوکیشن ما دیاں، یک چیزے بارا گوشن تو آ ریسرچ بکناں کہ آیا انی قرآن شریف ہما کتاب ہے نا کہ ہدایت کتاب ہے۔ ہاں۔ لیکن اما مرچی بندہ قرآن شریف بس مسلمان سائیڈ بوتگا، اما بس آ چے کرتا خالی وظیفہ پہ وانن نے ہاں۔ یہ لیکن اگر ہم قرآن شریف پا بھی ما تشریح و بچاراں، چیزاں بچاراں تو مئے زندگی ءِ تمام تر مشکلات انگل نہ ماں دماغ رسی۔ ہاں۔ تو منی خیال گوشی کہ یک معاشرہ یا جوانی ءِ خاطرا یا یک چیز یا یک نوکیں چیز ءَ اڈاپٹ کنگ ءِ واسطہ شریں چیز ہمیش کہ ما ریسرچ